No kangwatangĩwe vinya wakwa, nĩ vata Yesu akwatwa ngũa syake kũya nthĩ ya Galili. Akasya, "Nĩneew'a ve mũndũ wangwata." Mũndũ wangwata itheko, ngũa syakwa nĩw'a. Mwana. Eka ngũtavye, ũkĩlĩ, iwe, nona atonge. Okay. Ĩndĩ kana keku. Mwana ũkĩlĩ, nako metho, mwana. Lakini ndiasya ĩ nĩ marked territory. Baba. Yo ano methĩ na kaũndũ kĩndũ kĩmwe, ve vandũ nesa ũkina. Na nye ũmũnthĩ ũ. Kana etha ĩkaku. Nyie nĩsĩ kaũ. Mwana ũkangwata, nĩ ũketheria mwana. Nĩwe mĩkipetwete nthakame. Nĩkĩ mwendo. Mwana. Aye, na yu mwa ekone, vana ũmũthĩ mũngeka maũndũ asila ndevo naku. Nĩtetekaa ũndũ tavya ũguo. Nũkũtasya nĩ kĩveti. Mbona tuwe na matukũ ndaisondeka kana kĩveti. Ndaũtavya. Na ndikwĩkwata. Eka na vuvu, eka na vuvu. Ndikwĩkwata kana kĩveti. Kyaũ. Kya kelĩ, ngũkũlye. Nĩwĩsĩ kana mũlevi mũnene mũno vi, mwano. No ambĩĩe no ũsamanga, lakini ũvaini. Ona eka yu ũlevi. Eka na mbosa kĩvisa, nĩngĩ ona kwa kĩndũ kĩmwe. Ndienda wĩthĩe nĩlikĩle ngewa syenyu. No ngwenda wĩthĩe tondũ mwĩ wendonĩ vaa vai, no mwaneene ĩ kyenyu, mwasuluhisha maũndũ ma kĩfamilia. Na mũndũ wĩthĩa me sawa. Eh, sawa. Sawa, sawa. We brother, itina. We, tũkuona. Eh, sawa, sawa. Tũkuona. Mbebe mgeni ya mwezi. O ya mwezi. Wengethie ndiĩsĩ nĩ kyaũ ngũga itetemia. Sawa, kĩla kĩvũĩ. Eh, nĩ mũseo, nĩ mũseo, nĩ mũseo, no, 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 nĩ mũseo, nĩ mũseo. Eka ũtavye wĩ mũndũ ava, ndiĩsa ũkinya kando. Nĩ sawa, ũyĩkale ndũkũvanga vava. Akwĩa ata kawetu, mũtavania. Ambĩa wendete nzovi kĩ, alafu aka wanywa yĩkwonelela syaka, alafu ĩaka ingĩ kĩ. Mama yangu. Mwana kumwa. Na ambĩa wĩna mũsyĩ na ũnambĩie ndumba mũsyĩ. Nĩtwĩtethany'a ata? Ninyie nĩwĩsĩ yu nĩngwendete, lakini ndinendaa mũndũ wa Ngũkũlya ĩ. Kosi kweli. Mambebi, ona nziĩtye. Ũtumio tendavyo kila. Ona nziĩtye. Tione nĩ kamwana kanini. Mawika. No kũla nĩ mwĩ nĩ kamwana kanini. Ĩ family nĩ mĩsyĩ vonthe ũkũni. Kwa family ĩkawa nĩ mwana. Nata pona nĩwe. Sitwe wĩsĩ andũ me ndeto mbingĩ. Nĩwĩsĩ sitwe na mũndũ kwenda kwasya ũngĩ, ambĩaa na makelo maingĩ ma ũvusi. Lakini yu nenda ũkũtethya ta wĩ mblo. Nũngwatye. Brother. Eka ngũkũlye. Kana kaumisya. Nĩwĩsĩ kana kaĩ ndikesĩ. Ndikesĩ. Kwĩla kama no mũndũ. Nĩwĩsĩ ndakona, lakini wĩthĩa ndienda ũkũtavya. Ona ĩkala, ona ĩkala kĩvĩlanĩ. Ah, ndikekala nthĩ. Wĩ sawa vu? Tindia. Eka ngũtavye. Kana kaĩ ndikesĩ. Ndina kama no mũndũ. Nĩwĩsĩ kana kana kaa nĩ katwae. Haiya! Ona eka ngũtavye. Nĩwĩsĩ kana kaa nĩ kaitũ. Mama yangu ye. Haina uvungu. Ngũkengia. Kathĩitava. Ndiĩsĩ. Kathĩitava. Ewe, ũka, eka ngũtavye. Kĩla nĩsĩ. Eka, ũka. Kĩla nĩsĩ. Nĩmwendete ũthũkĩsya andũ nao. Lakini kwasya nĩ kaitũ. Nĩwĩsĩ kwasya mũndũ nĩ mũito we, nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Ũkengia kĩ? Nũndũ nĩ kũmaanisya mũndũ ũsu. Ũla manaĩ nake. Vena evidence ya kana mainaatũmĩa kinga. Kwa maana atumia kwani? Kana kaĩ kesĩ kinga. Ndũkaĩthĩa wasiwasi. Nĩ mbee waku. Ewe, yu mũnano wendete. Alafu mũnano ũsu nũkũtiie. Eh. Kala brother. Mũndũ ũmbendete mũno anenga maũtao. Ndiye kĩveti kyakwa. Mũndũ nĩ kĩthũki nĩ kĩito. Wĩw'a ata mũndũ ũtethia andũ na maũtao? Aĩ, onanie ndaĩ. Ewe, onanie ndaĩ, vaka mbĩlo, ũndũ twĩ tũnegwa na, ũlĩtie ewe. Kana mbĩlo. Mũndũ mũseo. Wĩsĩ ũnenga maũta onĩthi. Brother, brother wa nthĩnĩ vyũ. Mũndũ ũla ũmbendete. Ũndavasya. Ai, iwe. Andũ mũtesene mwĩw'a ata? Mashambiki, nye nĩtawa Fusia Ungu kana Konzi Kwale. Mũndũ ũla wĩ sula yake personal. Wĩthaa avwaa ata wakitie kũlekwa ta ĩtumbĩ, no ti kũsyawa. Nĩendaa ũmwĩa kĩu mwoona vaa neekĩa nĩ kĩonjo. Kĩla kĩpyũpyũ. Ĩ video yĩ yonthe, kĩ vaa channel kĩngĩ kyakwa kya Fusia J. Kwoou mũiko yu nĩ kũthi vaa kwa Fusia J, mũsisye mĩtindo myaki myaki na mũiko yu nĩ kũsubscribe channel kyakwa kya Fusia J. Sawa, man. God bless you, man.